Vadder revendeert dat Beukerschapp. Jüppken harr in Wegenbrügge 'ne feine Arbeitsstee un verdeine guot Geld es junge Geselle. He spart un spart sien scheune Geld för Beuker, denn Beuker sind siene Welt. Do stund se in de Rege, so stolt un nett, op dat blank polierte Beukerbrett. Jeden Avend nimmt Jüppken en Bauk harot un lest sik so allerhand Weisheit rot. Eines Dages dach Vadder: Ik gah es doch mal na buven, de Beuker revendieren in Jüppken sienen Stuven. Vandage steiht so viel Smutz un Schund, un de Dövel hellt sik vandage de Jungs. Mien eigenen Suhn un leiven Irven sall dör slechte Beuker he nich verdirven. Vadder satt de Brille op met Verstand un nahm dat eiste Bauk von Schiller in de Hand. Schillers Glocke heff ik in de Schaule al lehrt, den Schiller dücht mi nich verkatt. Sien Bauk mag dörgahn, et schient mi woll echt. Nu dor, en Bauk von Goethe, ik gleiv, de Kerl was manges slecht. Un wat is dat? Musik un Kunst? Nee, dorvan heff ik gar kenen Dunst. Man, düt Beld, majau, et peckt mi de Wuut. En Weev ohne Tüg, dat riet ik herut. En Porter von Klauster will ik bestellen. Wat de dor för recht hellt, laat ik gellen. Es de Porter dann annern Dags kamm un in Augenscheen de Beuker namm, do segg he: Beruhigen Se sich nur, Ihr Sohn hat nur beste Literatur. Aver düt Beld, Herr Porter, mi kloppet dat Hierte un Gewieten, heff ik ut dat dicke Kunstbauk rieten. Schade, schade, seggt de Porter. Sie sind gewiss Meister in Ihrem Fach, doch in Unkenntnis zerrissen Sie leider ein herrliches Kunstwerk von Riemenschneider.